Ol Baibel em skruim tok long dispela, na em i soim tu hau ol manmeri bilong God sampela taim i harim tok bilong em na go olsem. Bipo teks em tok wanem promis God i bin givim? Wanem ol lain i stap long stori? Wanem i kamap? Wanem taim nau? Yumi askim wanem taim gen nau? Josep i go paslain long ol long we? Isip. Olsem wanem dispela kamap? Plis skelim dispela olgeta stadi go bek long hau situesen em patek denglu yumi stap long en. So yumi mas riferim olgeta pasin bilong yumi go bek insait long rot bilong kisim dispela stadi, so that yumi mas kamap insait long dispela wanbel we God i laikim. Mi tingim long hau yumi stap, hau ol tambu em ol stap olsem wanem, olsem ol sindaun gut tru na yumi save tok, ai, na yumi olsem wanem? Tasol asde em stadi bilong Jekop em helpim mi olsem, i no olsem yumi stap gut na yumi ken tenkyu long God, nogat. Yumi stap gut o yumi stap nogut, yumi tenkyu long God long wanem em mekim long yumi. Na ol pikinini bilong mi em mi save laikim Opi, mi save laikim olsem em tumas. So stadi asde yumi stap na olsem mi lainim long stori bilong Jekop, olsem long pasin em laikim tumas Josep na em no laikim ol narapela pikinini bilong em. Olsem na dispela em helpim mi olsem, olgeta pikinini bilong mi em mi mas laikim ol. Na insait long olgeta tok yumi kisim stadi long em, em i soim mi klia long sampela rot we sapos mi kamap olsem mi wanpela lida bilong autim tok, mi mas bihainim tok insait long Baibel, na mi no ken kisim narapela tok kam insait long dispela teks. So insait long famili tu, kain olsem mama i tok, mi papa bilong dispela famili, so mi mas bihainim pasin God i laikim na mi skulim ol famili bilong mi, ol pikinini mas lukim na bihainim. Josep, ol brata bilong em mekim kain olsem. Tasol em nogut, em nogut, tasol em God mekim dispela nogut long em bai kamap gutpela. God mekim dispela, larim dispela nogut long kamap long Josep. Tasol long bihain long em God mekim dispela long Josep mas kamap gutpela gen. Josep mas kamap gutpela long lukautim ol brata bilong em na olgeta manmeri long taim bilong bikpela hangre. God bai larim nogut long senisim mitupela, nogut ken kam long mitupela, long mitupela ken senis long dispela nogut em mas kamap gutpela. Em kain olsem Rom 8:28 na 29 em toktok long em. Em mekim dispela olgeta samting kamap gut long mekim ol manmeri i mas kamap wankain olsem pikinini bilong em. Ol mas kamap wankain olsem pikinini bilong em.